মঞ্চে বয়া আছি মহাসভা, সাহিত্য পরিষদ, সংস্কৃতি পরিষদর কার্যকর্তা ব্যক্তিবিধানী হাবিরে পইলাকে হমা কাতকরিয়া। যেহেতু আজিকার সভা আহানতে বক্তব্য সভা আহান না। ৱাশাক সমারোহ, ৱাশাক লইলাং, ভাত খেইলাং, আগামীতে কিহান করতে লাগবে না, উপদেশ মাত্র। যদি আমি লইতে বক্তব্য সভা, আমি বিরোধী বক্তব্য করলাং। যাই হোক, ঔ কারণে তিনি এহানে সভাপতি করা প্রস্তাব আনতে হয়েছে। আমি ৱাশাক লইলাং কাল তোরা মধ্যে। আমি তো কিহান করিয়া ৱাশাক লইলাং না, আপনি আসিও। বড়িয়া বুঝতে পারলাং। বারো বাজে, এতা নাই, কোনদিন মহাসভার ডাক্তার তা। কর্তব্য আর সভাপতি উদ্যোগ করে, খুশিল বিধাবিকা করে, তোরা করে, বাকি ফর্মালিটি উতা, পরবর্তীতে আমার প্রথম কার্যকরী সভা, হিঙ্গালাত রাখুলা, উহানে সুযোগ করো না, উহানে করে কমিটি আর অপূর্ণ সেতা পূরণ করানি। এরপর মোর বেটা এই প্রস্তাব দিয়ে গেল, জাতীয় প্রস্তাব না। ডিসেন্ট্রালাইজেশন অফ পাওয়ার। সহসভাপতি পারে না, সম্পাদক পারে না, এতা খাতাপত্র থায়া, বিগত দিনে নেয়া তা, সভাপতি কই থাকতে, জেনারেল সেক্রেটারি বিগত দিন, ভাই নেয়া তা, ভিতরা, বাকি সম্পাদক এতা বারো লাখ নেয়, তারা না রাখে না। খাতাহাত যত করেছে। উতা বুলে নাই তো। প্রত্যেকর দায়িত্ব আর এজ পার কনস্টিটিউশন সভাপতি আগ বো না, ভক্ত হয়ে আগ বো এতা। আমি নিজরে কিন্তু বাঙালি না কই, নিয়োগ সভাপতি না। মোর ফাংশন হওয়া, সভাপতি হয়ে যত আন করবই, তোর নিয়োগ করার নিয়ম রাখবো, আমি আর বুঝলে, আপনি যোগ করার তাই আসলে, ধন্যবাদ, হ্যাঁ, সভাপতি। হ্যাঁ, আপনার ছবি, লয়াই লয়াই আমি প্রতাপগড় আঞ্চলিক কমিটির বিজ্ঞানী তত্ত্ব এর বারবার অধিবেশন করে সংগঠনের হিসাবে সচেতন করিতা। এ আশালো আমি সিদ্ধান্ত নেসিলাং আমি আঞ্চলিক কমিটিল গাঙে লয়াই লয়াই গাঙে গাঙে মহাসভা মিটিং করা। নাইলে আমার তার মহাসভা সংগঠনে হোক, অধিবেশন নাইলে হজাক করিয়া, নাইলে তুমি কোনো ব্যক্তি দিতে হবে। এরে সিস্টেমে আমি বুঝা লক্ষ্য করলাং। আশা করি আগামীতে এগুলো করে লাভ হওয়ার পাক্কা নাই। তা স্থায়ী যাবো না, কোন ভুল ঠিক আছে আর না। আর আপনি নাম করলে আমার কাম নাই করে। তাহলে আমি অনুরোধ করবি, দাদা স্পিড করে, বাগান করবি, এসাদে চেলা চলি, এসাদে চল চল করিয়া। আমার একদম ফাইটার উঠে কি কাজ করে। নজরদার এহান কাজ করে আমি, আমার কাম সিজিলে, দুহান সিস্টেম, আমার ওয়ার্কিং প্রেসিডেন্ট, তাদের মাঝে গেলা, কাম সিজিলে, দুহান, আহান গাঙমুখী অভিযান চলে, আরাক আহান সরকারমুখী অভিযান চলে। কাম দায়িত্ব বাড়বে না, আকতারে সরকারমুখী অভিযানে দেখি করো, ইটা তোমার ইটা দিন বুঝাই দিতে আসাই। আকতা বারো গাঙমুখী, ওর মানুষ আছে। ওরা কি করো, কখন করো। আকতা, আকতা, ঔ এত জানি। কামে থায়া মহাসভা, মই মালক পাসো, মই সক্রিয় নাই। হাফ বিরোধ করে আছে। তবে ঔ মাত্র জরমেত্ত মহাসভা। জরমেত্ত মহাসভা করবে, জনতারা। কিন্তু অধিবেশন করে না হয়, তারা। তো উতা, উতারে গাঙে গাঙে গিয়া, যে জরমেত্ত মহাসভা সদস্য, কামে খালি যাও, যা। আহ্বান করিয়া, আমি মনে করি, এহানে মাতিয়া দিলাং।